براہوئی نا خوشی نا ہیت دادے کہ تاریخ ٹی اولیکو وار یا قلات ٹی اولیکو وار پاس تے کہ لمئی آ زبان تیٹی علم انا زیہا اسہ تقریری مقابلہ اس تخنگانے۔ دا بھاز گچینو گڑاسے۔ مزید انشاءاللہ امید ءِ کہ ہندا کچاری نا سنگت آک ہرافتے ٹی کرے، ہلا بش زہری لہڑی صاحب ارے، او کرے، ننے یات بریک کہ دا زبان کہ جہد و کوشش کروکا اولیکو بندغ آتیٹی ہلا بش لہڑی نا پن بریک۔ مرحوم ہلا بش صاحب نا پن بریک، مرحوم انور صاحب نا پن بریک، نصیر صاحب نا پن ارے ٹی تے، یار محمد صاحب نا، سکندر سالک نا ایلو سنگت آتا اور یوسف عجب ہم ہندا پڑ ئنا اولیکو بندغ آتیٹی شامل ءِ۔ نن تو دا پڑ ئٹی بھاز ہُرے آ شامل مسن۔ داسہ جہد و کوشش دا زبان کہ نبی بخش انجم نا ءِ، یعقوب راز نا ءِ، ظہور مہر نا ءِ، حفیظ صاحب نا ءِ، دا سنگت آک ہم کوشش کیرہ کہ دا زبان ءِ کرے امر مونی دے۔ یقیناً زبان دا کرے کل مخلوق نا کس ئنا ایجاد افس اور نہ زبان ایلو زبان آن پیشتموکو گڑاس۔ دا کرے کل اللہ رب العزت نا کرے قدرت نا نشانیک ءُ۔ دا ٹائما کرے پورا دنیا ٹی 7000 آن زیادہ زبان ہیت مریرہ اور ننا دا اسہ چنکو خطہ سے دا ملک ٹی ہم کرے 67 یا 66 زبان کرے ہیت مننگ ٹی۔ دا کرے اسہ کثیر اللسانی ءُ ملک اسے۔ تو داڑکہ کرے نن دا زبان ءِ کوشش کرون کہ رائج کین یا تعلیمی میدان ٹی رائج مرے تو دا اسٹیج آن شاید کہ ننا ہیت آتے اٹ کرے دا رائج مف، لیکن دا ہیت آک کرے ہندا زبان نا رائج مننگ ٹی، دا زبان نا ترویج و اشاعت ٹی کرے شاید کرے اولیکو قدم نا حیثیت ءِ تخک۔ دا ملک ٹی زبان آتے رائج کننگ کے یا فیصلہ غاتے رائج کننگ کے اینو ای تو سمجھوہ کہ ہائی کورٹ نا فیصلہ غاتیا عمل درآمد مفک۔ ننا دا ہیت آتیا عمل درآمد تو بھاز مشکل ءِ۔ نمے خبر ءِ کہ اینو کورٹ نا فیصلہ ءِ کہ اردو ءِ کرے قومی زبان کننگے۔ باضابطہ دانا زیہا کرے اسہ ججمنٹ اس جاری مننگانے، لیکن دانا باوجود داسہ ہمو فیصلہ نا رائج مننگ کہ مخلوق احتجاج کننگ ٹی ءِ کہ دا رائج مرے۔ تو نا و ننا ہیت نا رائج مننگ دا ملک ٹی اسہ بھاز مشکل ءُ گڑاس مرو۔ تو اگر زبان ءِ نن پانہ کہ مونی کائے تو گڑا ننے علم ٹی مونی ہنوئی تمک۔ چونکہ نن داسکان ہمو جاگہ غا پسائنگانن کہ نن لینگویج و اور نالج ٹی کرے فرق کننگ کپنہ۔ ننے اسیکہ دا فرق آن پیش تموئی ءِ کہ لینگویج اور نالج ٹی کرے زمین آسمان نا فرق مریک۔ علم کرے انسان نا کرے عظمت نا نشان ءِ، انسان نا طرہ امتیاز ءِ، انسان نا اشرف مننگ نا کرے سبب ءِ۔ علم ہمو گڑا ءِ۔ علم کرے پدا زبان و جغرافیہ نا قید آن پیشن ءُ گڑاس ءِ۔ مذہب نا قید آن ہم پیشن ءُ گڑاس۔ اگر نن کوشش کین کہ کنا براہوئی مونا برے تو گڑا براہوئی نا چنا ءِ علم حاصل کروئی براہوئی نا چنا ءِ داسہ ہرا علم ءِ کہ نن مالو حاصل کرین، شاید کہ بروکا زمانہ ٹی دا نسل آک تا جان و پہچان نا وخت آ ہمو علم کائے مفقود، ناپید مرے۔ انتئے داسہ سائنس و ٹیکنالوجی نا علم۔ داسہ اگر کنا براہوئی نا چنا سائنس و ٹیکنالوجی نا میدان ٹی مونی ہنو، او کرے تینا براہوئی اٹ سافٹ ویئر ءِ تینا مونی درو، گڑا دا زبان مونی۔ انتئے ننا زبان ءِ اسمبلی رائج کننگ کپک۔ اسمبلی اسہ اعلان اس کیک، اسہ قرارداد اس پاس کیک، پدا دادے رائج کننگ کہ داڑے اہل علم انا ضرورت ءِ۔ ہمو علم آتے ایلو کرے، کتاب آتے کرے، براہوئی زبان اٹ ترجمہ کے، مون آترے براہوئی قوم کے۔ ایلو زبان تیان، ایلو علم آتیان ننے روشناس کروئی تمے۔ یقیناً اگہ براہوئی اٹ ای اینو کس ءِ پاوہ کہ سائنس اٹی ننے ٹیچر آک خوانفیرہ، بھائی سیال مادہ، کنا ذہن اٹی اینو اسکان پتو دا سیال مادہ انت ئس مس۔ ہراٹائما ای براہوئی اٹ سمجھاٹ کہ بھائی دا چیڑگننگ آ گڑا ءِ پارہ، داسہ ای سمجھو کہ بھائی دا سیال مادہ ئس۔ جب تک براہوئی اٹ نیت روس، اودے سائنس و ٹیکنالوجی آن روشناس کروس، او چنا نا علم اونا استان ہنپرو، داسہ تو رٹ انا علم ءِ۔ ٹھیک ہے، داسہ رٹ انا علم ءِ، ای پین زبان اسیٹ اول ہیل کیوہ تے کہ بھائی دا انگلش اٹ سوڈیم پارہ تے، پدا انگلش ہم پائک نہ بھائی، دا کرے لیٹن آن ہلوکو لفظ اسے، پدا لیٹن پائک نہ، دا بھاز اولڈ گریک نا لفظ اسے، ای ہلکنٹ تینا زبان ٹی ایسنٹ تے، تو دا زبان در زبانی کاوہ بھاز کنکہ سخت مریک۔ ٹھیک ہے، ہرا کہ گڑا نن اینو سائنس ءِ کرے انگلش اٹ خواننہ، دا انگلش نا الفاظ افس۔ دا کرے گریک نا یا لیٹن نا یا پرانا او بھاز کرے زبان آتا الفاظ آکو، اگر دا نن کرے ننا براہوئی اول اہل علم مرے، پدا دادے تینا زبان اٹی کرے ترجمہ کے، آترے تینا قوم انا مونا تو انشاءاللہ کرے یقین ءِ کہ براہوئی نا کرے قوم بھاز مونا ءِ۔ اور دا نن پاپن کہ ننا دا زبان، دا زبان دا ٹائما پاکستان ٹی 4 پرسنٹ بندغ آک ہیت کننگ ءِ۔ دا زبان ءِ 8 سے 12 لاکھ بندغ پاکستان ٹی دا زبان ہیت کننگ ٹی ءِ۔ اور دا مرے کہ دا ننا زبان کرے کل، دا کرے قدرت نا نشانی۔ دا کرے ہمے آدم علیہ السلام آن پد انا نسل ٹی ترویج کے ہلکو۔ تفسیر ابن کثیر یا تاریخ ابن کثیر نا مطابق زبان کرے قدرت نا طرف آن اشاعت ہلوکو۔ دا ہمے وخت آن کرے مروکو۔ اور پدا دا خطہ ہرا کہ برصغیر ٹی دا خطہ کہ پاننگک، ہراٹی کرے دا براہوئی ارے، تو دا کرے انسانی تاریخ نا قدیم انگا خطہ غاتیٹی دانا شمار ءِ۔ پٹ و پول نا مطابق نا مہرگڑھ دنیا نا کرے قدیم انگا تہذیب آتیٹی دانا شمار ءِ۔ موہنجو دڑو آن دو ڈھائی ہزار سال بھاز پرانا او کرے، دا اسہ تہذیب اس نا ملک، دانا تہذیب۔ اور انسانیت نم پان کہ نہ عرب آن بسنن، نہ، عرب بھاز پدنا گڑاسے۔ عرب کرے ترویج ہلک حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام آن پد، اوکان مست عرب اللہ، اوکان مست عبرانی اس، سریانی اس۔ انتئے آدم علیہ السلام ءِ اللہ پاک ہرا ٹائما جنت آن کرے، زمین آ مون تس تے تو تاریخی اعتبار دا پائک کہ اوڑان جنت نا کل گڑاتے ہلک۔ حتیٰ کہ اونا پوشاک آتے ہلک، زبان ءِ ملکی آن تے۔ غلطی نا سبب آن ہرا انسان نا کرے، انسانی کرے کوتاہی نا وجہ غان کہ اوڑان کہ ہمو لغزش مس تو اللہ پاک ہمو زبان ءِ ملکی آن تے، ہرا عربی زبان او جنت ٹی ہیت کریکہ، ولنگائی آن تے۔ پدا بھاز پد نبی علیہ السلام ءِ چونکہ دا زبان ءِ تروئی ئسکہ تو گڑا یمن نا چنکو خطے سے ٹی دا زبان ہیت مسکہ۔ پدا ہموکا دا زبان ترویج شاتر۔ نا زبان بھاز پرانا او زبان اسے اور نی دا خطہ نا بھاز قدیم و باشندہ اسے اور انسانیت ہنداکا فالو کرے۔ انسان کرے کل آن مست برصغیر آن فالو کرے۔ گڑا دنیا نا ایلو خطہ غاتے ٹی پھیلائنگ کرے۔ اینو اگر ہُرس تو ہندا ساؤتھ ایشیا ٹی کرے انسانیت بھاز زیادہ ءِ۔ تو داسہ ہرا ذمہ داری کن تسس ہموڑا برے، ہیت بھاز کرین سنگت آکو۔ رزلٹ نا کنڈا برینہ، ہرا کہ مات آ رزلٹ ءِ کنے تننگانے، داٹی کرے پنچ شش مار کرے، براہوئی زبان اٹ کرے۔ ہیت کریرک علم انا زیہا کہ امر علم ءِ براہوئی زبان اٹ کرے نن مزید پھیلائفون، دانا ضرورت و اہمیت انت ءِ؟ تو کل آن مست ای کرے فرسٹ ڈویژن نا اعلان ءِ کیوہ، یوسف عجب صاحب تھرڈ نا ءِ کرے، ای فرسٹ نا ءِ کیوہ تاکہ ہمو چنا نا کرے خوشی گودے زو حاصل مریر۔ داڑے کرے کل آن مست ہرا چنا کہ فرسٹ ڈویژن ءِ تو داڑتو کرے براہوئی نا کوڑ اس الفاظ السو۔ ہندا خاطر داٹی کرے براہوئی نا کرے الفاظ اسو بھاز بے انتہا زیادہ، شاید کہ ایلو تقریر آتیٹی دا ملپس۔ اور ارا مسہ تقریر تو صرف علم انا زیہا اسو، براہوئی نا زیہا الوس، اسو براہوئی اٹ لیکن علم انا زیہا اسو۔ سرحال دادے کہ براہوئی زبان اٹی، لمئی آ زبان اٹی کرے علم انا اہمیت۔ سرحال دا اسکہ۔ تو داٹی کرے کل آن اولیکو پوزیشن ءِ ہلکنے محمد مدثر، ہرانا تعلق ماڈل ہائی اسکول قلات ءِ۔ ارٹمیکو ہرا کہ دوئی کرینے پوزیشن ءِ، اونا تعلق گورنمنٹ ہائی اسکول پولیس لین آن ءِ، اونا پن محمد ادریس ءِ۔ ہرا کہ مسٹمیکو پوزیشن ءِ دوئی کرینے تعلق تے مڈل، ہائی اسکول مغلزئی آن ءِ، اونا پن امتیاز احمد۔ ای شکریہ ادا کیوہ ہندا پروگرام نا منتظمین مواڑی تا، ہرا کہ دا پروگرام ءِ اڈ تسو، بھاز خوش آئندو گڑاس ئس، مبارک نا لائق ءُ، اور انعام دوئی کروکا پوزیشن ہلوکا ہم انعام نا مبارک نا لائق ءُ، اور کرے کل ہرا کہ دا اسٹیج آ بسو ہیت کریر۔ دا کل کرے مبارک نا لائق انتئے کہ داکا بننگ، دا عوام تو، دا مخلوق تو ہیت کننگ، دا ہم بھلو بختاوری اسے، بھلو سرسہبی اسے۔ انشاءاللہ ہرا چناک دا زیہا بسنو، انشاءاللہ امید ہے کہ مستقبل ٹی دا کل کرے کامیاب ترین انگا چناکو۔ بھاز مہربانی۔